Inh bơ̆n bơ̆ng đa, bơ̆ng đa. Gah khan nghe và hát theo đấy. Bơ̆n đei pơhrăm hơdai ăn minh bai hơri. Bai nơ đei lu bơngai sư đei gŭm bơ̆n. Đei lu bơngai kơnăp tơpă gŭm bơ̆n hơri hơdai. Apinh bơngai sư đei gŭm bai hơri. Chih gơ̆p năp bơ̆n lăng. Bơ̆n hơri. Lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei sư đei pơma hơ̆k ăn tơ lu bơ̆n. Lăm sơ̆p hla hơri sô đei trong 2 sư đei chih tơ. Sư pŭn dêh char ayơ đei jang pơm 'Bok Kei-Dei sư. Đei kơdŭng ayơ mă sư rơih pơm kơ mă sư. Noh nơ̆r 'Bok Kei-Dei sư đei chih. Lăm kơ̆l bai hơri nơ̆r găn sư Mùa Giáng sinh yêu thương. Apinh bơ̆n hơri hơdai lăm bai noh. Inh hơri hơdai bơ̆n minh mơ̆t kơ bơ̆n hơri hơdai lah. Mùa Giáng sinh yêu thương đang về trên đất Việt. Cầu chúc cho muôn nơi luôn bình an hạnh phúc. Nguyện Chúa Cha yêu thương, luôn tràn dâng cứu rỗi, cùng với bao ơn lành cho người khao khát mong Chúa. Vui xin Chúa Trời ban nhiều ơn phước cho dân tộc mình được biết danh Cha. Không gì vui bằng nhiều người tin Chúa được làm con cái trong mùa Giáng sinh này. Bơ̆n hơri yŏng hă? Mùa Giáng sinh yêu thương mê và mùa Giáng sinh yêu thương đang về trên đất Việt. Chúc cho muôn nơi Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, đei rim pơlei, bơ̆n đei krao, bơ̆n găp bơ̆n, 'Bok Kei-Dei sư wă đĭ đăng kon bơngai bơ̆n gơh jing kon sơngam. Ưh kơsĭ khan minh đĕch, đŭng yơ, dah minh pơlei yơ, dah mă minh kŭm sơngam yơ đĕch. 'Bok Kei-Dei wă đĭ đăng bơ̆n lăm tơhngam noh gơh klaih đơ̆ng drŏ-drŏ, gơh jing kon 'Bok Kei-Dei, tih năng minh lăm. Lăm jơ âu bơ̆n bơnê 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n hơri tơdrong lăm bai sơ̆p hla bơ̆n. Bơ̆n pơih hơdai lăm sơ̆p hla hơri. Đei chih tơ kơpal, Bình an cho mọi người. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Lăm sơ̆p hla 'Bok Kei-Dei, bơ̆n đei chih tơƀôh ăn kơ bơ̆n lăm sơ̆p hla Luka 2, 14. Hòa bình dưới đất đi ban cho người vì hồn thánh Giêsu đến. Ngài là Đức Chúa của muôn muôn người và xin đem theo ân điển. Đưa ráng tôi đắm ra khỏi đêm đen của loài trần gian vô Wăn, lăm noh dơ̆ng, đei nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm Krist, pêng pêng, tơdrong 2, nơ̆r 'nâu sư đei blŏk ăn kơ lu bơ̆n. 'Bok Kei-Dei sư wă kơ đĭ đăng kơ lu bơ̆n noh jing kon sư, sư ưh kơ wă kơ bơ̆n jing kon Satan. Jơ phŭt 'nâu, nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Nơ̆r kŭp Kră Yang 'Bok Kei-Dei, oei hơdai tơgŭm bơ̆n. Lăm sơ̆ 'nâu, 'Bok Kei-Dei kŭm ăn kơ đĭ đăng, truh dăm, bơ̆n đei truh hơdai 'nâu, kơ bơ̆n hơdai ư-ang 'Bok Kei-Dei lăm tơdrong hơri. Lăm năr 'nâu, bơ̆n 'blŏk kơ Kră Yang Yêsu sư jur lăm teh đak 'nâu, chu nhŏk tơdrong pơmat, mă khan sư truh kơ 'bar kon bơngai, jing kon nge, bơ̆n 'blŏk hơdơ̆r, đei ăn sư. Lăm sơ̆ 'nâu, bơ̆n đei tơdrong kŭm kŭp, ư-ang 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n băt kơ tơdrong hơdah, lăm teh đak 'nâu, Kră Yang sư jing tơm tơdrong hơdah. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, mă kiơ̆ kơ bơ̆n tơdrong hơdah Kră Yang. Kŭp kơ mục sư Thut đei năm hơdai bơ̆n, kŭm bơ̆n nơ̆r 'Bok Kei-Dei, kŭp kơ thầy Tho đei mơ̆i hơdai bơ̆n, kŭm hơdai bơ̆n jơ 'nâu. Kŭp kơ đĭ đăng, kŭm dăm, bơ̆n 'măn jơ, bơ̆n năm tơ âu, bơ̆n hơdai ư-ang 'Bok Kei-Dei. Lăm jơ 'nâu, inh truh dăm lăm hnam kŭm bơ̆n, truh dăm âu, lơ, bơnê 'Bok Kei-Dei, ăn bơ̆n dah hơdai, truh hơnih 'nâu, ư-ang 'Bok Kei-Dei. Lăm jơ 'nâu, bơ̆n mơ̆t jơ bơ̆n đei tơdrong kŭm kŭp, đei tơdrong hơri ư-ang 'Bok Kei-Dei, mơ̆ng nơ̆r 'Bok Kei-Dei, apinh đŏk tơdrong tơdah, đei tơdrong jang, lăm âu, đei hơmet. Mă minh bơ̆n mă mơ̆t jơ bơ̆n kŭm đei bơngai krao khan, pơ̆n jơ kŭm đei mơ̆ng. Mă 'bar đei tơdrong hơri ư-ang 'Bok Kei-Dei lăm pêng tŏ pơlei, Pôh Tu Dơ̆r Mônh, pơlei Dŭr, ư-ang 'Bok Kei-Dei tơdrong hơri kơ̆l bai khan Hơdah hơdong. Mă pêng, hơri ư-ang 'Bok Kei-Dei, kơ̆l bai khan Tỉnh thức, Mling. Puăn, đei tơdrong hơri ư-ang 'Bok Kei-Dei, kơ̆l bai khan Năm pơyơ̆r nơ̆r ư-ang, Chăl. Noh đei tơdrong hơri khul, lăm pêng tŏ pơlei, pơlei Lơ̆m, pơlei Pôih, Pôih Klah, hơri kơ̆l bai khan Bơ̆t brŏk lăm năr Nôel. Mă tơdrâu, đei tơdrong hơri ư-ang 'Bok Kei-Dei, kơ̆l bai khan Giấc mơ nhiệm màu, Tiên. Mă tơpơh, đei tơdrong hơri, đei 'bar 'nu, kơ̆l bai khan là Đức tin hy vọng yêu thương. 'Bar 'nu hơdruh, Kloi, Kuen, pơlei Lơ̆m. Mă hngam, đei tơdrong hơri, minh 'nu, kơ̆l bai khan Năm Yêsu, Pơ̆n. Mă sĭn, đei tơdrong hơri khul, ư-ang 'Bok Kei-Dei lăm puăn tŏ pơlei, tơ 'bar tơdrong, pơlei Wet, đei Hnoi, kơ̆l bai khan Hãy thắp sáng lên. Mă 10, đei 'bar 'nu hơri, kơ̆l bai khan Chúa phán con thuộc Ngài, chia xa lục. Mônh, đei tơdrong hơri 'bar 'nu, kơ̆l bai khan Ánh sáng trong con, mlư hăp. Đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm ar Yôhan chăl 8, trong 12, 'bar jĭt lăm. 13, kŭm đei tơdrong hơri minh 'nu bơngai hơdăm, kơ̆l bai khan Chúa vui xuống trần gian, Thương. Năr 'noh bơ̆n mơ̆ng nơ̆r 'Bok Kei-Dei, đe pơtho 'bôh bơ̆n mục sư Thut. Đĭ đăng bơ̆n mơ̆ng nơ̆r 'Bok Kei-Dei, đei krao khan, đei minh 'nu krao khan kăp lih tơ nhân. Năr tơ krao khan, đei tơdrong bơ̆n kŭm 'Bok Kei-Dei tơdrong hơri dơ̆ng, đe mục sư Thut, Ling, đe tŏk tơ hơnih, đei tơdrong hơri ư-ang 'Bok Kei-Dei. Đang noh đei nơ̆r bơnê. Bơ̆n pơtôch lăm jơ bơ̆n kŭm sơ̆ 'nâu măng 'nâu, bơ̆n pơtôch bơ̆n hơri bai pêng hrĕng tơjĭt tơ bai Bơ̆n 'Bă oei hăm ih. Kơlôch krao khan kăp tơm hiôk mục sư Thut. Jơ̆ rŏng bơ̆n bơnê 'Bok Kei-Dei, apinh bơ̆n minh phŭt đon, bơ̆n iung hơdai tăng, apinh thầy Mơ̆ng krao khan 'Bok Kei-Dei. Nơ̆r ư-ang nơ̆r Kră Yang Jêhôva mă tơ'ngla. Jê̆ pran kơ Kră Yang jing tôm tơdrong kơ pơtĕnh hơdai 'nâu. Ih tơ'ngla wei kơ jang nih, ih tơ'ngla băt 'bôh tơdah lăm hơding lu nhôn, ih tơ'ngla mơsêh, ih tơ'ngla wă hơmet tôm tơdrong wă kơ tơdrong nih kon na nhôn hơdip jô̆ jơ̆. Đơ̆ng kon na nhôn ưh kơ năm kiơ̆ tơdrong nih, đei lơ tơdrong nih, lăm tơdrong mă tơdrong nih, wei lăm mu na nhôn nơ̆r ih, nhôn bơngai lơ mă ih wei 'blŏk, nhôn lơ ih wei, hơding lu nhôn đei mơn băt kơnăl lăm jơ 'nâu. Nơ̆r ih kŭm đơ̆ng 'bok kho, wei kơ pran jang tŭk kơ hơding lu bơngai jang, wei trŏ lăm jơ̆ng jang ih, mă lei lu bơngai mă hơmŭng mơ̆ng, wă dơ̆ng lăm jơ̆ng jang ih, wă kơ hơding lu nhôn dơ̆ng mơnat ih, nhôn đei ih ngŏm tơ̆ng lu mơnat ih. Lăm jơ 'nâu nhôn 'blŏk ih jur, tŏk tah jur nhôn, hơding lu nhôn, băt kơdih nhôn, wă kơ nhôn đei hơmet ih ngŏm nhôn, tah nhôn đei mă năm lăm jơ̆ng kŭm 'nâu. Nhôn ư-ang nơ̆r ih lăm jơ 'nâu, chông nhăk lăm tơdrong kŭm 'nâu đơ̆ng bơngai chông trong dah hơmet prăp 'lơ̆ng. Khul hri đei ư-ang nơ̆r ih, kŭm tôm tơdrong wă kơ đei ư-ang nơ̆r ih, mă lei ih, yua đĭ đăng ih, đei wă tơ'bôh kơ nhôn lăm jơ 'nâu, ih kŭm sư Thut đei kŭm lăm lu tơdrong hơding lu nhôn đei kŭm tai kơ âu, wă kơ tơdrong rih lu nhôn mơn băt kơdih nhôn, nhôn bơngai ưh kơ đei băt, nhôn wă nih Daniel. Lăm tơdrong rih nhôn lăm kơpal ih, lăm kơpal ih, ih jĕ. Dôm tơdrong rih nhôn, nhôn kăl kơ hơmet, kơplah nhôn đei gơh tam 'nâu wă kơ nhôn 'bôh, nhôn hơrih tĕnh tĕnh păt, nhôn nơ̆r ih lăm jơ 'nâu, mă lăm tơdrong rih nhôn, wă jang năm tơ yơ, nhôn băt kơ tôm tơdrong ih, tơ'ngla năm tơdrong ih kŭm nhôn tôm tơdrong. Jang nih wă chă trong pran nhôn băt kơ lăm teh đak 'nâu, chă trong lơ tơdrong mă tôm kơ lăm khul bơngai lui rŭng răng hiong, na nhôn băt kơ lăm anăn ih, ling lang wei wei. Anăn ih băt chă kŭk kơ lơ bơngai băt kơ lơ bơngai băt. Lăm jơ 'nâu nhôn năm lăm tơdrong kŭm, lăm tơdrong mă nhôn đei hơri ư-ang nơ̆r ih 'nâu, ih chông nhăk lăm tôm tơdrong nhôn đei hơmet dah prăp 'lơ̆ng ư-ang nơ̆r ih, nhôn wă mơ̆ng nơ̆r ih wă kơ hơding lu nhôn mơn kơdih, nhôn đĭ bơ̆n đăp ih lăm jơ 'nâu, yua ih khan nhôn chu ih, nhôn đĭ nhôn nhăm bơ̆n đăp ih, ih gô rơ̆k iung hơding lu nhôn. Lăm jơ 'nâu hơding lu kon ih, hơding lu bơngai mă đei jơ̆ bơ̆n đăp ih, ih băt 'bôh tơdah, ih băt kơ hơding lu nhôn, băt kơ nhôn mơn băt nhôn wă mơ̆ng nơ̆r ih jơ 'nâu. Đơ̆ng jơ Kră Yang tŭk keh dang băt kơ tôm tơdrong ih nhôn năm đĭ bơ̆n đăp ih, nhôn huay kơ đei tơchĕng kơ bơngai tơchĕng, huay kơ đei tơchĕng mơlâu kơ bơngai nai, nhôn tơchĕng kơ ih wă phak, yua kiơ̆ tơdrong 'lơ̆ng tơpăt ih, băt kơ tơdrong 'mêm ih, ih pơkă krao, tơdrong 'lơ̆ng tơpăt ih, ih wă phak 'Bă bơngai bu mă kon băt. Ih kŭm hơding lu nhôn, kơplah nhôn năm lăm tơdrong kŭm ư-ang nơ̆r ih 'nâu, ih chông nhăk lăm jơ pơm tŭk keh dang jao lăm ih, wă kơ tơdrong mă nhôn kŭm 'nâu, wă kơ teh yua jao lăm ih lăm jơ 'nâu. Ư-ang nơ̆r ih, nơ̆r ih, ră khan nơ̆r Kră Yang Yêsu Krist. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Tơdrong kăl 'Bok Kei-Dei sĭ jrang, jơ̆p jang lăm jơ 'nâu. Mă lei Nơ̆r 'Bok Kei-Dei, lăm hla bơar Mathiơ chăl 5, trong 16 đei chih: Ruh yơ̆ng bơnê kiơ̆ tơdah đe tơdrong tah yơ̆ng ăn mơ̆n, na đe băt tơdrong yơ̆ng pơm 'lơ̆ng, na đe bơnê hăm ư-ang Kơpal Bơ̆n tih ti. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei sư wă kơ bơ̆n kiơ̆ tơdah. Lăm jơ 'nâu bơ̆n hơdai hăm khul hri ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei. Kơ̆l bai khan Tơdah dŏng, apinh dŭt dăm lăm pêng kơ pơlei ư-ang 'Bok Kei-Dei. Pôh tu dơ̆r mônh, dơ̆r tŏk âu ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n, bơngai tơdang, ƀôh bơ̆n rŏng rih bơ̆n, bơngai lui, bơ̆n lui, 'nâu bơ̆n đei rŏng rih ăn 'Bok Kei-Dei. Ƀôh rŏng rih bơ̆n, bơngai bơ̆n, dah bơ̆n ưh kơ kơchăng, ưh băt năr yơ, jơ yơ, Kră Yang sư ba jur iŏk bơ̆n. Mă lei sư ba jur tơ teh đak păng mă hăm dơ̆ng, đei iŏk bơngai lui sư. Kăl dêh, inh đĭ đăng kơ bơ̆n, bơ̆n chăng rŏng rih bơ̆n, bơ̆n đĭ nang, jang nang kiơ̆ trong 'Bok Kei-Dei. Jơ 'nâu bơ̆n hơdai ư-ang 'Bok Kei-Dei, rŏng rih, nem minh đô, mă hri ư-ang 'Bok Kei-Dei, kơ̆l bai khan Tỉnh thức. Chim bao bê, nhìn tua nối đôi dưng công minh. Nằm chung quanh con, dưng mơ̆n bi tơ̆ Thiếu vắng sự sáng bóng tối trăng lắng, cô đơn ngày tháng nơi hoang tàn. Tôi cần ngủ say, Chúa đã đến đây, ánh sáng tìm kiếm con bao ngày. Vùng dậy mà đi, xa nơi ơi, cúi xuống dưới chân Ngài. Vùng dậy mà đi, cầu nguyện ao ơi, Jơ 'nâu đei tơdrong hơri ăn 'Bok Kei-Dei. Tơ 'nu 'ngai bơ̆n kăl hơri kơ̆l 'bai khan Năm, năm pơyơ̆r nơ̆r ư-ang. Apinh chĕng. Krao pơm đĭ đăng lu bơ̆n athei năm pơyơ̆r nơ̆r ư-ang, đĭ đăng lu bơ̆n na đei jơhngơ̆m ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei. Jơ 'nâu bơ̆n trŏ dơ̆ng jơ bơ̆n kŭp 'Bok Kei-Dei hăm tơdrong hơri, khul 'nâu pêng tŏ pơlei, Pơlei Lăm, Pơlei Pôch, Pơlei Klah. Nơ̆r hơri 'nâu kơ̆l 'bai khan Bơ̆t drŏk lăm đơ̆ng Nôel. Apinh khul hơri ư-ang 'Bok Kei-Dei. Đĭ đăng bơ̆n ăn chơ hơdai, bơ̆n rê kơ 'Bok Kei-Dei. Jơ 'nâu bơ̆n kơ̆l tơdrong hơri, đei minh 'nu đei hơri ư-ang 'Bok Kei-Dei, kơ̆l 'bai khan Giấc Mơ Nhiệm Màu, pinh Tiền tŏk hơri ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei. ăn 'Bok Kei-Dei. Đei 'bar 'nu ư-ang 'Bok Kei-Dei, kơ̆l 'bai khan Đức Tin, Hy Vọng, Yêu Thương. Tin, Planh, Tuen tŏk năp ư-ang 'Bok Kei-Dei. Kư̆m 'bôh tơdrong lui bơ̆n khan đei lui ngeh, hơmĕng noh, mă lei tơdrong 'mêm, 'Bok Kei-Dei 'mêm bơ̆n, 'mêm, mă lei lu bơ̆n. Đei tơdrong hơri noh, đei khul. Đei puăn tŏ pơlei ư-ang 'Bok Kei-Dei. Plei Dơ̆r 'Bar, Dơ̆r Krơm, Plei Bet, Plei Krơm. Kơ̆l 'bai khan là Hãy Thắp Sáng Lên. Pinh tŏk âu ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei. Chran đak nơ̆r Khơnai. Dŏng tơ đei Sư chran bơ̆n, chran lai nai, tơ bơ̆n, tơ nai ƀôh, mơ̆ng kiơ̆. Jơ 'nâu dơ̆ng đei tơdrong hơri, đei 'bar 'nu 'ngai hơri, kơ̆l 'bai khan Chúa Phán Con Păng nai, pinh Tui Sian hăm 'Lŭk tŏk năp ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei. Sư chŏk kơ Yang Yêsu. 'Bôh tơdrong bơ̆n năm kơ Sư, lui kơ Sư, sơ̆ lăp Sư lăm bơ̆n. Na trŏ jơ bơ̆n 'nâu đei tơdrong hơri ăn 'Bok Kei-Dei, đei 'bar 'nu hơri, mă kơ̆l 'bai khan Ánh Sáng Tâm Con, pinh Ngơ̆ hăm Hăk tŏk âu ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei. Đei thoi âu bơ̆n, đei bơngai đŏk, mă kơ bơ̆n đei pơih nơ̆r 'Bok Kei-Dei, pơih đei lăm ar Yôhan, chăl 8, trong 12 truh trong 20. Đei bơngai đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu, bơ̆n iung đei, bơ̆n plơ̆ng, đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Đei bơngai blŏk bơih, blŏk bơih bơ̆n. Bơ̆n nhoi hơdai hăm inh lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Kiơ̆ kơ thơ 'bok Yôhan chih lăm chăl 8, trong 12 truh trong 20. Na kư̆m đei bơngai jur chra tơ noh. Na dah kư̆m đei hơar, bơ̆n nhoi bơih, bơngai chra kư̆m 'bôh hơdăh bơih. Na đei chĭm đŏk bơ̆n. Yêsu bơtho dơ̆ng thoi âu: Inh pơchrang hơdăh kơ kon bơngai jơ̆p jang kơ teh đak, wă kơ sư băt tơdrong 'Bok Kei-Dei. Bơngai bu kiơ̆ Inh, sư huay năm lăm mu kiơ̆ tơdrong yoch. Sư gô đei Inh pơchrang hơdăh kơ sư păng ăn kơ sư ai jơhngơ̆m. Thoi noh, lu bơngai Pharisi khan Sư: 'Noh ih pơang tơdrong ih kơdih, ưh kơ đei bu nai pơma bơ̆ng ih, nhôn ưh kơ wă lui kơ ih ôh. Yêsu khan kơ sư: Mă Inh pơma tơdrong Inh kơdih, Inh pơma trŏ tơpă, yua kơ Inh băt kơdih Inh bơngai đơ̆ng yơ, wă wih tơ yơ. Mă lei lu iĕm ưh kơ hlôh Inh bơngai đơ̆ng yơ, gô wih tơ yơ noh ôh. Iĕm sek tơlang tơdrong Inh kiơ̆ kơ đon iĕm tơchĕng kơdih, gah Inh ưh kơ đei sek tơlang bu ôh. Mă lei gah Inh wă sek tơlang, Inh athei sek tơlang mă băt, ưh kơ sĭ sek tơlang bu ôh. Nhi 'Bă Inh mă wơh Inh sek tơlang hơdai. Lăm tơdrong juăt iĕm đei chih thoi âu: Dah đei bơngai đe wă sek tơlang noh, sư athei đei 'bar 'nu pơma bơ̆ng sư 'mơ̆i, wă kơ đe băt sư pơma tơpă dah ưh. Na gah Inh, akâu Inh kơdih, păng 'Bă Inh mă wơh Inh pơma bơ̆ng Inh, wă kơ iĕm băt tơdrong Inh pơma băt. Lu sư jet: 'Bă ih tơ yơ? Yêsu khan: Yua kơ iĕm ưh kơ băt kơ Inh, na iĕm kư̆m ưh kơ băt kơ 'Bă Inh mơ̆n. Dah iĕm băt Inh, lei iĕm kư̆m băt kơ 'Bă Inh mơ̆n. Yêsu bơtho tơdrong âu, Sư bơtho lăm hnam akŭm 'Bok Kei-Dei tơm, 'bơ̆t anih đe tah jên pơyơ̆r kơ Kră Yang, mă lei ưh kơ đei ti bu chro rôp Sư ôh, yua kơ tam trŏ 'Bok Kei-Dei ăn. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Bơnê 'Bok Kei-Dei, trŏ kơ bơ̆n, bơnê 'Bok Kei-Dei. Minh 'nu ri ăn 'Bok Kei-Dei kơ bài hát: Chúa vui xuống trần gian, tình thương. Âu ŭch bơ̆n, mă jơ âu bơ̆n iung hơdai, apinh mă sư thut, tŏk bơ̆n nih. Dah lăp kŭm nê kiăng âu dê, yua kŭp kơ bơ̆ thây, kơ hơmia, ngơi jang kơ tơdăm hnam kŭm bơ̆n, păng đĭ đăng tơdăm kơ hnam kŭm tŭm tai âu, tŭm tai lai tơdăm âu. Bơnê kiăng âu dê, kơ bơ̆n adei pơma tai âu dê âu, pơih tai trong tơm, Yôhan, hnam kŭm đĭ ba, đŏk tai trong tơm, đei bơ̆n đŏk tai, pơma đĭ ba. Yêsu Khua dơ̆ng pơrok, Inh jang tah tơ kon bơngai kơchăng kơ teh đak, băt kơ Sư băt tơdrong 'Bok Kei-Dei. Bơngai bu kiơ̆ inh, Sư oei năm măng mu kiơ̆ tơdrong băt. Sư oei inh jang tah kơ Sư, păng ăn Sư arih pơnat. Yêsu Khua dơ̆ng pơrok, inh jang tah tơ kon bơngai kơchăng kơ teh đak, băt kơ Sư băt tơdrong 'Bok Kei-Dei. Bơngai bu kiơ̆ inh, Sư oei năm măng mu kiơ̆ tơdrong băt. Sư oei inh jang tah kơ Sư, păng ăn Sư arih pơnat. Bơnê kơ Yang Kei-Dei, inh đĭ đăng kơ bơ̆n. Dah lăp kŭm bơnê kơ Yang Kei-Dei, bơnê kơ 'bok khua păng Nhĭn Đô, đĭ đăng kơ hơmia, 'bok thây, mă lei bơngai jang tang, tơdăm bơ̆n, đei krao bơ̆n kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n lăm măng âu, kŭp 'Bok Kei-Dei, hăm 'blŏk kơ bơ̆n nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Inh bơnê kơ Yang Kei-Dei, pah đei jang dai gŭm 'bok khua Đô đunh năm, đei pêng puăn năm roi sơ̆. Bĕ tah năm bơ̆n âu, đei phui dêh bơ̆n, 'bôh kơ năm Nôel bơ̆n đei sơ̆ iŏk. Inh lăng năm âu bơ̆n, inh kơ băt năm sơ̆, năm âu bơ̆n ŭnh lơ dêh. Gah âu năm băt năm pơm năm âu lei năm iơ jăt kơ băt năm 'bôh năm ki sơ̆ kơdei, plah năm âu. Jơ phŭt năm âu 'bôh chĕng lơ tơdrong ŭnh hơdah, tơgŭm wă kơ jơhngơ̆m bơ̆n lăng năm, đei thim tơdrong lui bơ̆n. Chĕng bơnê 'Bok Kei-Dei, bơnê kơ lu bơngai iĕt, jang kơ noh, wă jang tah kơ lơ bơngai tơdrong kơ yang noh. Kiơ̆ kơ păng hơ̆k sư đei tai, lăm kơ̆l bai năm âu, 'Bok Kei-Dei đei tai păng bơ̆n. Plah kơ bơ̆n, đei krao bơ̆n, đei krao kơ tai bơ̆n, pơma tai, kiơ̆ kơ bơ̆n đei jang, pơnah ai bơ̆n 'bôh bơ̆n, kơ̆l bai tai noh. Kiơ̆ kơ đei lăm, kơ đak âu kơ tơlen, kơnhen. Nơ̆r pơma kơ kon vũ trụ bơ̆n, vũ trụ bơ̆n, trong vũ trụ thiên hà bơ̆n noh. Bơ̆n arih noh lăm thiên hà bơ̆n noh, nơ̆r dŏ pơma thiên hà galaxy, wă khan jê̆ bơ̆n noh thiên hà Milky Way, dah bơngai bu lăng lăm măng sơ̆ băt trong 'nâu. Lăm thiên hà galaxy bơ̆n noh, đei lơ măt năr, đei jang hơdah. Lăm bơ̆n arih đak ei, hngam kơ hành tinh, gơ̆p hơlen băt hngam, gơ̆p sĭn, gơ̆p pơchah, gơ̆p pơ̆n mơ̆n, đei chính xác kơ đei hngam kơ hành tinh, đei teh đak noh. Sư tơdah minh pôm măt năr tih, lăm gah hệ mặt trời noh. Hệ mặt trời noh, yua mă chín hành tinh quay xung quanh noh. Hệ mặt trời noh, trong măt năr mơ̆n tơm ôh, măt năr mơ̆n đei dăr mơ̆n, kơ tơdrong lăm kiơ̆ kơ 'Bok Kei-Dei ăn kơ dăr noh. Lăm thiên hà galaxy noh, kư̆m đei lơ măt năr mă bơ̆n kơ̆l kiơ̆. Noh thiên hà Milky Way jê̆ bơ̆n, thiên hà nai jê̆ bơ̆n, jê̆ bơ̆n, kon nai kơ băt tôm hŏk bơ̆n noh. Mă lei tơdrong măng mu noh kư̆m lơ dêh. Lăm vũ trụ bơ̆n âu kơ pơlei noh măng mu noh chiếm 95 phần trăm lăm vũ trụ bơ̆n. Lei lơ kơ 5 phần trăm lei ánh sáng lăm vũ trụ bơ̆n. Lei bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Tơdrong hơdah bơ̆n chĕng lăng gĭt kăl dêh. Tơdrong hơdah 'nâu bơ̆n băt kơ tơdah ưh kơ đei tơdrong hơdah, kon bơngai ưh kơ arih ôh. Tơdrong hơdah bơ̆n, bơ̆n băt dah ưh kơ đei dah minh năr, dah ưh kơ đei dah păng năr, dah minh giĕng, đei thoi yơ, ưh kơ đei tơmam kiơ kơ arih ôh, ưh kơ đei tơdrong hơdah. Lei bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, lăm năm Nôel băt tơdrong hơdah lơ bơ̆n đei 'bôh. Năm pơkŭ kơ lĕ dah lăm thĕp pôk tih noh, sư đei trang trí, nơ̆r tơdrong hơdah năm ơ. Lei bơ̆n păng kiơ̆ sĕt tơdrong hơdah noh, kiơ̆ nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma, sơ̆p hla bơar Yôhan chăl 8 tơdrong 12, tơm tơdrong hơdah ăn kơ teh đak. Lei tơm tơdrong hơdah ăn kơ teh đak, bơ̆n păng măng âu đei pêng tơdrong, mă minh. Bơ̆n păng kơ băt kơ tu tơm tơdrong hơdah. Tơdrong hơdah noh tơdrong tự nhiên đei ôh, kư̆m đei tu tơm mă jing tơdrong hơdah. Đức Chúa Trời là sự sáng. Không phải là Đức Chúa Trời có sự sáng, mà là Đức Chúa Trời là sự sáng. 'Bok Kei-Dei tơdrong đei tơdrong hơdah ôh, mă lei 'Bok Kei-Dei là tơdrong hơdah. Tơdrong hơdah noh kiơ̆ lu nhà khoa học sư nghiên cứu, bơngai khoa học sư băt. Sự sáng là gì? Noh yơh, sự sáng là hạt photon được bắn ra từ một vị trí nào đó. Hơdah noh đei tơdrong prăk sư noh. Đơ̆ng hơnih pơla hiơ̆ noh hơdah noh. Noh dŏ tơdrong hạt photon. Noh băt sư blang hiơ̆ noh. Tui mă đei pôl jĭt sa ar noh. Lei tơchĕng lăng tơdrong noh kiơ̆ kơ nai mă lăng noh. Mă lăng tơdrong hơdah hăm 'Bok Kei-Dei jing nơh. Tih kiơ̆ dêh. Mă lei tơ ôh, tơdrong hơdah nơh, sư hrĕnh lăng jang ôh. Bơ̆n băt kiơ̆ lăm thí nghiệm, lu nhà khoa học sư đei thí nghiệm nơh. Mă krao hăm vận tốc ánh sáng. Hrĕnh tơdrong hơdah nơh. Sư wei pôr măt nơh dêh. Vận tốc ánh sáng khan hrĕnh tơdrong hơdah nơh. Đơ̆ng măt năr truh tơ dêh char bơ̆n âu, sư hiong 8 phŭt. Đơ̆ng măt năr truh tơ lăm teh đak âu 8 phŭt. Đơ̆ng măt năr truh teh đak. Lăm noh khan hrĕnh nơh. Hơdah sư chiếu là khoảng 300.000 ki-lô-mét trên 1 giây. Đơ̆ng bơ̆n tơ Mi là quanh chim cột sụp là 300.000 ki-lô-mét, khoảng tám lần. Và sư minh mật sư pơchang nơh, tơhngam vòng dah teh đak nơh. Noh hăm 'Bok Kei-Dei, 'Bok Kei-Dei sư tơhngam jing tơdrong hơdah. Mă sư jing mă hơdrol dêh. Nơh, Kră Yang jing tơdrong hơdah. Noh mă 'bar, tơdrong hơdah. Tơdrong hơdah sư đei đơ̆ng 'Bok Kei-Dei jing. Mă lei 'Bok Kei-Dei nơh sư jing tơdrong hơdah. Tơdrong hơdah đơ̆ng sư mă sư jing nơh. Nơh jing tơdrong jăn 'Bok Kei-Dei nơh sư đei tơdrong hơdah. Lei nơh bơ̆n băt kơ sư jing tơdrong hơdah nơh. Lăm sơ̆p 'Blŭng A, chăl 1 trong 3. Nơh 'Bok Kei-Dei khan yơh băt: Athei đei tơdrong hơdah. Kiơ nơ̆r Yuăn: Phải có sự sáng. Tơdah đei tơdrong hơdah lăm teh đak nơh, tơdah lăm tôm tơdrong bơ̆n pơjing lăm. Nơh năm băt kơ tơdrong hơdah nơh đơ̆ng 'Bok Kei-Dei jing nơh, ning mônh sư gô tôch yom. 'Bok Kei-Dei hơdah nơh, ưh liơ liơ, ưh liơ tôch yom. Nơh tơdrong hơdah 'Bok Kei-Dei jing nơh, ning mônh sư gô tôch yom. Lăm yơ, nơh 'Bok Kei-Dei chih kơ ei. Bơ̆n pơih lăng lăm sơ̆p hla bơar Mathiơ, chăl 24, trong 29. Tơdrong hơdah nơh ưh kơ ling lang ôh. Ning mônh 'Bok Kei-Dei gô prăp đĭ kơ măt năr, măt khei, hăm tôm hơnglŏng nai, măt khei 'Bok Kei-Dei gô prăp đĭ minh năr kơ plei. Sư pơjing plei lơ̆m 'nao, 'nĕ kơ tơdrong hơdah ưh kơ đei tôch. Bơ̆n 'bôh măt năr nơh sư gô tôch. Bơ̆n đŏk lăm Mathiơ chăl 24 trong 29. Nơh bơ̆n băt laih sư măt năr tôch. Mă bơ̆n pinh lu bơngai nhà khoa học sư kư̆m đei nghiên cứu ei. Khan đei minh năr yơ kơ măt năr gô tôch mơ̆n. Nơh kiơ̆ kơ thời gian lu nhà khoa học sư pơtah đĕch. Nơh bơ̆n băt măt năr gô tôch ưh kơ đei. Bơ̆n đŏk lăm Mathiơ chăl 24 trong 29. Noh hăm Kră Yang 'Bok Kei-Dei mă jơ̆ tơdrong hơdah, hăm Kră Yang sư jing tơdrong hơdah. Lei mă 'bar, lu bơ̆n kăl kơ sơng iŏk tơdrong hơdah đơ̆ng Kră Yang. Noh hăm 'bar lơ iŏk sơng iŏk tơdrong hơdah đơ̆ng Kră Yang. Sư đei pêng tơdrong, mă minh nơh. Bơ̆n kăl kơ băt kơ Kră Yang Yêsu, noh bơ̆n jơ̆ tơdrong hơdah. Nơ̆r Yuăn sư chih lăm trong năm: Ta là sự sáng của thế gian. Inh bơ̆n tơdrong hơdah ăn kơ teh đak. Nhen thoi lăng trong tơm. Tơm tơdrong hơdah ăn kơ teh đak. Bơ̆n 'maih Yêsu, lu đei 'ngai bu gơh tơdrong hơdah ăn kon bơngai bơ̆n lăm teh đak. Sư 'maih kiơ̆ Kră Yang lăi. Sơng iŏk Kră Yang, kiơ̆ Kră Yang, kon Kră Yang 'măn. Bơ̆n kiơ̆ Kră Yang, bơ̆n kiơ̆ Kră Yang. Bơ̆n kiơ̆ Kră Yang, bơ̆n đei. Đei bơ̆n đei krao kơ bơ̆n kiơ̆ tơdrong hơdah Kră Yang, lei bơ̆n kiơ̆ tơdrong măng mu năr. Yua măng mu năr, đei kiơ̆ tơdrong kiơ̆. Măng mu năr, bơ̆n đei kiơ̆, tơdrong bơ̆n đei kiơ̆. Noh, lu bơ̆n kăl phŭn lê̆ tơdrong tih, bơ̆n sơ̆ kiơ̆ tơdrong măng mu năr, bơ̆n kiơ̆ tơdrong Kră Yang Yêsu. Bơ̆n đei kiơ̆. Lăm măng ei, đei pơm blŏk dơ̆r tơ teh sih, tơ jing bơngai bơ̆n. Na, jing kư̆m đei kiơ̆ bơ̆n. Bơnê 'Bok Kei-Dei mă tơlơi, đei 'bar mơ̆n, lui sơ̆ jơ̆ng Kră Yang Yêsu măng ei, lê̆ bơ̆n tih kiơ̆ Kră Yang. Bơ̆n kiơ̆ Kră Yang, bơ̆n kiơ̆ tơdrong mă tơdrong bơ̆n, kiơ̆ đĭ jơ̆ng bơ̆n, bơ̆n kiơ̆ Kră Yang. Trong Yôhan 1 chăl 1 trong 7. Nơ̆r Yuăn: Sẽ đi trong sự sáng. Jăh năm mă pơh trong đei ưh kơ. Đei pơh jăh năm trong tah mă. Đơ̆ng năm trong mă đei trong tah mă đei mă. Bơ̆n đei Yêsu đơ̆ng bơ̆n, mă đơ̆ng jăh năm đei trong tah. Đei lơ bơngai sư năm kư̆m kŭp 'Bok Kei-Dei. Nơ̆r tơdrong kiơ sư tih kĕ. Ih, lăm neh năr noh. Noh lu bơngai lui sư. Yua kơ sư tih kĕ. Ih, tơdrong lơ bơngai tơdrong lăm yai. Tơdrong khan tơdrong yang kơnê̆, tơdrong khan jĭ jăn. Lơ tơdrong bơ̆n kơnê̆, tơdrong kơnê̆, tơdrong kơnê̆. Tơdrong kơnê̆ kơ 'bok lu sư khan. 'Bok kơ khli ôh, 'bok kơ khli ôh. Biă inh pơma kơ sư ưh, inh pơma đĭ đăng, 'bôh sơ̆ bơ̆n biă ôh. Na sư khan inh 'bok kơ khli, 'bok kơ khli ôh. Kơ inh roi tơdrong inh pơm đơ̆ng 'nĕ. Na wă tơ ning sư năm hơbong đơ̆ng 'nĕ. Đơ̆ng bơ̆n sư pơma kơ liơ tơ nang, wă sư suaih, chao kơ bơ̆n sư. Mĭnh lăm. Minh 'măng năr 'nĕ dơ̆ng rơmo sư lôch, rơmo tih lôch. Dơ̆ng rŏng 'nĕ dơ̆ng kon 'lơ̆p sư hao gre, tŭl 'bă gơh lôch, dôk minh 'nĕng kon trĕt. Jing noh hăm kinh nghiệm bơ̆n, năm bơ̆n jang 'Bok Kei-Dei. Lei tơdrong kơnê̆ sư ling lang chŏng lei tơdrong 'nĕ. Lei bơ̆n hiôk jei bơ̆n lăm, yua kơ Yêsu Krist đei bơ̆n. Mă bơ̆n săp hơgăn na, anih hĕch mă, na hĕch tĕh pơlung na kiơ̆ mi tơ lăr na băt. Mă sư kơ drŏk lăm na kiơ̆ mi na hĕch. Sư plŏh na băt. Lei, jơ phŭt noh mă inh jơ̆ng mơ̆ng sư. Thoi, dơ̆ng thoi 'Bok Kei-Dei, đei roi tih, đơ̆ng 'măng kơ năr mă, đơ̆ng lôch năr roi tih, roi pêng krê̆ đơ̆ng tih plung bơ̆n, pơma kơ tah năr, jăng mơ̆n, đei, jing bơnê 'Bok Kei-Dei, lơ̆m nai thơ̆ng noh. Nơ̆r noh 'Bok Kei-Dei kư̆m mơnat mơ̆n, plei năm lui, lei năm 2012. Na, inh năm ti na 2010. Na, 2012, lei năm lui, dang ei, kon sô̆ sư đei loi kơ 130 'nu bơngai, jing bơnê 'Bok Kei-Dei, minh tŏng 'net 'net kơ bơngai lui 'Bok Kei-Dei. Tơdah đei tơdrong hơtah lăm bơ̆n, gơ̆p gô năm tơdrong hơtah. Ưh, 'nĕ kơ năm tơdrong hơtah ôh. Tơdah đei tơdrong hơtah, tự nhiên gơ̆p gô năm mơ̆t lui 'Bok Kei-Dei. Tuy nhiên là kư̆m kơlei 'nei chăp 'nei. Năr pơh năr, kơ lăm minh 'bang ô, tar năr kư̆m kơ. Pinh kiơ là pơm lui, mơ̆t kơ pơm lui. Mă năm pơh tơdrong hơtah, bĕ tu mơ̆n, 'Bok Kei-Dei mơnat. Dah hui dêh kơ năm năr tơ yơ, ưh kơ đei bơngai lui kơ iŏk. Mă lei đei, iŏk kơ minh khei minh 'măng, nhăn kơ minh 'măng. Noh khan, gơ̆p ƀôh tơdrong hơtah. Ƀôh tơdrong hơtah, tơdrong hơtah tơ yơ. Bơ̆n yak năm tơdrong hơtah, gơ̆p bơ̆n. Đei lơ bơngai, iĕm lui mă kiơ̆ đĕch. Khan lu bơngai lui to, khan. Wă et sik et hơdrô̆, wă lơ tơdrong hơnai. Ăn tah inh lui, wă lu bơngai inh lui, mă. Ăn tah inh lui, lui kiơ̆ lui iĕm, mă lơ̆m dêh. Hơdrô̆ et, ưh kơ pơm jơ̆ kơ, khan lơ tơdrong hơnai ưh kơ pơm jơ̆ kơ. Lăng lu to lui. Pơ̆n pơma lu to, lu pơ̆n roi, pơ̆n dang, lu pinh, pơ̆n roi, pơ̆n 'nei. Lu to lui, wă tôm 'nei, wă et sik et hơdrô̆, wă kăt lơ tơdrong. Ăn inh lui, lui kơ iĕm lui kiơ̆ kơ. Thì nó hoàn tất có sự dừng lại, tơdrong hơtah, đơ̆ng lăm tơdrong lui lu bơ̆n. Pinh Kră Yang gŭm inh dang bơ̆n, bơ̆n gơh yak năm tơdrong hơtah. Tự nhiên 'Bok Kei-Dei trao bơngai hơnai mơ̆t lăm lu bơ̆n, yua kơ bơ̆n đei tơdrong hơtah. Mă pêng, kơ lui năm tơdrong hơtah. Bơ̆n đei tơdrong hơtah, iŏk 'Bok Kei-Dei mă 'bar. Mă pêng, bơ̆n kăl kơ pơchrang hơtah, tơdrong hơtah đơ̆ng Kră Yang ăn kơ bơngai hơnai. Bơ̆n nhen măt năr, sư pơchrang măt khei. Măt khei ưh kơ đei tự nhiên đei hơtah ôh, sư iŏk đơ̆ng măt năr hơtah, sư pơchrang ăn kơ teh đak bơ̆n. Nhen thoi măng 'nâu, băt pă biơ̆ bơ̆n băt đei rang khei. Păng rang khei nơh, sư iŏk đơ̆ng măt năr. Sư nhận lấy sự sáng từ mặt trời chiếu vào trái đất chúng ta. Bơ̆n thoi noh bơngai lui. Bơ̆n kăl iŏk tơdrong hơtah đơ̆ng Kră Yang Yêsu. Thoi lu bơ̆n, bơ̆n đei nơ̆r 'Bok Kei-Dei, đŏk nơ̆r 'Bok Kră Yang bơ̆n, bơ̆n pơchrang hơtah ăn kơ bơngai hơnai. Lăm Mathiơ chăl 5 trong 16, sư khan thoi yơ. Khŏ lu bơ̆n ôh nơ̆r Yuăn, bơ̆n đŏk nơ̆r Yuăn. Sự sáng các ngươi hãy soi trước mặt người ta như vậy, đặng họ thấy những việc lành của các ngươi và được khen Cha các ngươi ở trên trời. Tơdrong hơtah lu iĕm, pơchrang hơtah măt gơh tơ'bôh. Tơdrong hơtah lu iĕm. Ưh trŏ tơdrong hơtah minh 'nu nă bu ôh. Tơdrong hơtah nă kăl kơ pôl, các ngươi là lơ bơngai. Minh pôm unh kơđeng. Bơ̆n 'bôh lăm hnam, ưh kơ hơtah lơ ôh. Nĕ lơ unh kơđeng, minh pôm tơdrong hơtah lơ. Minh 'nu bơngai lui 'Bok Kei-Dei ưh kơ pran ôh, đĭ đăng tơtăm bơ̆n ôh. Bơ̆n đang pơm tơdrong, bơ̆n đang ngôi pơlun, bơ̆n ngôi. Inh lơ sang kư̆m bơ̆n gô. Đei lơ bơngai lơ. Pinh Kră Yang gŭm, ăn inh, ăn đĭ đăng lu bơ̆n. Wă bơ̆n băt, bơ̆n kăl kơ yak năm tơdrong hơtah, đei tơdrong hơtah nă Kră Yang, bơ̆n pơchrang hơtah ăn kơ lơ bơngai. Pơchrang hơtah ăn kơ lơ bơngai lăm tơdrong kiơ? Lăm tơdrong arih bơngai. Lăm tơdrong bơ̆ jang bơ̆n, lăm tơdrong arih hăm nhŏng oh, hăm mĕ bă, hăm mih nă, hăm duch ma, lăm plei dơ̆ng. Đơ̆ng tơdrong tơchĕng lăm hnam mă 'lơ̆ng, bơ̆n pơchrang hơtah tơdrong noh ăn kơ lơ bơngai. Sư khan nơh, nơ̆r 'Bok Kei-Dei sư khan. Minh pôm pơlei kơjung, ưh kơ pơ̆t kơ 'Bok. Ƀok Kei-Dei pơchrang hơdah ăn kơ sư, sư năm kơ chăl bơ̆n, nơ̆r Ƀok Kei-Dei chih. Năm tơ Yôhan, tơbral tơ ƀok Yôhan păng pơm ƀaptem, năm tơ Yôhan. Đei lơ bơngai gơh pơm ƀaptem tơ chăl sơ̆. Mă sư ưh năm ôh. Sư băt kơ bơngai bu đei Ƀok Kei-Dei tơpă, sư năm tơ noh. Inh păng đĭ đăng lu bơ̆n, păng gơ̆p lăng bơ̆n, băt kơ bơ̆n bơngai lui tơpă. Lei mă gơ̆p lăng bơ̆n, bơ̆n ôh, tơdăm bơ̆n, đăng truh bơ̆n, gơ̆p bơ̆n, ƀôh bơ̆n, ôh lui ră, mă lui ră lei liơ? Bơ̆n ưh kơ đei pơm kiơ̆ trŏ nơ̆r Ƀok Kei-Dei. Ră lei lui mơ̆n, mă lei ưh kơ đei trung tín ƀơ̆t anăp Ƀok Kei-Dei. Ưh kơ đei tơnap ƀơ̆t anăp Ƀok Kei-Dei. Oei ưh kơ đĭ jơhngơ̆m kiơ̆ kơ Yang tơpă. Apinh Kră Yang gŭm ăn inh, ăn đĭ đăng bơ̆n, wă bơ̆n pơchrang hơdah anăn Sư ăn kơ lơ bơngai. Đơ̆ng tơdrong hơdah đơ̆ng Kră Yang. Noh mă minh. Mă ƀar, bơ̆n kăl kơ tơƀôh tơdrong kơdih bơ̆n, tơdrong thoi kon lu tơdrong hơdah. Nơ̆r Yuăn, bày tỏ những việc làm của con cái sự sáng. Sơ̆ bơ̆n con cái của tối tăm. Bơ̆n ưh tim lui Chúa Giê-su noh, bơ̆n kon yang kơnê̆. Yang kơnê̆ sư gô brŏk tơ anih măng mu. Bơ̆n kon tơdrong hơdah, bơ̆n gô brŏk tơ lơ Ƀok Kei-Dei. Bơnê Ƀok Kei-Dei, bơ̆n bai năr 'nâu, Ƀok Kei-Dei oei hơdai kơ bơ̆n. Bơ̆n lăm teh đak 'nâu, Yêsu jur jing kon nge, wă dŏng klaih bơ̆n, pit rơ̆p pit. Ning mônh, bơ̆n gô oei hơdai Sư. Dang ei, ăn Yang Bơhngol Sư oei hơdai bơngai bu mă lui sơng iŏk Sư bơih. Rim 'nu bơngai bu sơng iŏk Sư păng, Sư ăn Yang Bơhngol Sư pơjang noh, đei Sư gơh đơ̆ng noh. Sư oei hơdai bơ̆n dang ei. Ning mônh, bơ̆n gô oei hơdai, pơlăm hăm Sư, tơ teh đak Ƀok Kei-Dei. Lu kon yang kơnê̆ liơ? Dang ei sư oei lăm măng mu gah mon. Sư ưh tim ƀôh tơdrong hơdah. Bơ̆n lăng teh đak Việt Nam ưh tim ƀôh tơdrong hơdah đơ̆ng lu bơngai pơgơ̆r. Kiơ̆ nơ̆r Yang Bơhngol, chúa đời này làm mù lòng họ. Yang Satan dang ei pơm kơ măt sư ưh ƀôh tơdrong hơdah Ƀok Kei-Dei. Bơ̆n lăng Ƀok Kei-Dei pơchrang noh anih, đei Ƀok Kei-Dei păng, sư păng lu bơngai pơgơ̆r dang ei. Bơ̆n chă Việt Nam. Mă lei, tơdah dang ei bơ̆n lăng lu bơngai Hàn Quốc. Đơ̆ng Việt Nam bơ̆n oei Hàn Quốc noh, kiơ̆ kơ apinh lei, wă đei 200.000 lu bơngai Yuăn oei Hàn Quốc. Chỉ là apinh con số 200.000, wă jê̆ bằng dân số Bahnar. Kiơ̆ apinh lăng dân số Bahnar, ưh kơ apinh truh 200.000, lăm dôm apinh oei. Noh Yuăn oei Hàn Quốc cũng tương đương với cái dân số Bahnar. Sư pơm kiơ Hàn Quốc? Ưh kơ đei minh 'nu bơngai bu pơm tơm. Hàn Quốc oei Việt Nam, mă lei wă đei, wă jê̆ 200.000 lu bơngai Việt Nam. Noh tăt pơm kiơ? Pơm tơm ông chủ công ty tih tih lăm Việt Nam. Yua kơ liơ thế này? Đáp án là bơ̆n băt, Hàn Quốc sư oei Ƀok Kei-Dei. Tơdrong lui sư pran, đơ̆ng tơdrong lui Ƀok Kei-Dei ăn sư tơdrong hơgei, tơmam sư, tơdrong jang sư, lơ̆m lai khan. Dân số sư có thể bơ̆n tính drŏng drŏng, bơ̆n vượt xa. Noh yua kơ liơ? Yua kơ dêh char bơ̆n ưh kơ băt Ƀok Kei-Dei. Yang kơnê̆ pơ̆k lăm măt kơ sư. Tơl Ƀok Kei-Dei bơih, thoi yơ? Tơl teh nơ̆r Ƀok Kei-Dei pơhrăm tơdih, nơ̆r Ƀok Kei-Dei chih, ih trŏ, mi bơ̆n ôh, nơ̆r Ƀok Kei-Dei chih tơ mă tơl. Măng mu ưh pă đei bơih, tơpă nơ̆r Ƀok Kei-Dei. Lăm Kră Yang Yêsu Krist, tơdrong hơdah. Inh hăm đĭ đăng bơ̆n găn kơ̆m kơ măng mu ling lang. Truh năr tôch ning mônh, sư măng mu lăm jơhngơ̆m sư, sư gô brŏk anih măng mu ling lang lăm dơnâu ŭnh. Dơnâu ŭnh đei tih đei. Dơnâu ŭnh bơ̆n băt, anih noh đei hai sa. Anih măng mu kư̆m gơh pơm. Nơ̆r Yuăn pơma, sự tối tăm có thể rờ đến được. Anih măng mu, thoi măng mu păt ŭnh, măng mu, măng mu pơm. Măng mu hli dêh, ưh đei hơdai Ƀok Kei-Dei. Chă bơ̆n dang ei măng mu dang ei, mă ưh tim măng mu, măng mu bơ̆n huay mă hli dêh. Măng mu mă ưh đei Ƀok Kei-Dei bơ̆n ning mônh. Ƀok Kei-Dei pêh tah anih noh oei bơ̆n. Sư ưh kơ phak rŏng, yoch kiơ̆ lăm gô đei pơm rŏng anih măng mu. Băt tơdrong hơdah Ƀok Kei-Dei oei lăm bơ̆n. Ning mônh bơ̆n gô mơ̆t lăm anih hơdah lăm rŏng. Mă bơ̆n Ƀok Kei-Dei đŏk lăm bơ̆n. Chă bơ̆n mônh bơ̆n. Ưh pơkăl măt nai bơ̆n. Yêsu Krist pơchrang hơdah lăm bơ̆n. Pơchrang meng lăm noh. Nơ̆r wă pơchrang meng lăm noh, chă truh bơ̆n noh. Nơ̆r kơ yă. Wă tĕnh truh dêh chă sư noh. Bơ̆n kăl kơ năm ră roi, kăl kơ bơ̆ jang Ƀok Kei-Dei, ih jơnŭm bơ̆n. Truh năr yơ Sư jur ning mônh, pêng mơlâu ôh. Yơ Sư tơdrong hơdah, bơ̆n kết hợp Sư hơdai, bơ̆n ning mônh. Bơngai bu mă năm pŭn pŭn Ƀok Kei-Dei. Tah lăm lăm ră, mă lăp jơnum măng mu, wă lê̆ jang Satan bơ̆n. Ning mônh sư brŏk kiơ̆ Satan, nơ̆r ŭnh mă tah ling lang. Ning noh ưh kơ đei kơ pih bơih. Pơm nơ̆r ŭnh ưh đei kơ pih bơih. Tŏk kơ lăm Ƀok Kei-Dei, ưh kơ pih, tŏk kiơ̆ Satan ling lang. Inh hăm đĭ đăng bơ̆n chă meng. Huay kơ inh mă bu mă mơ̆ng tơ̆ng đơ̆ng 'nâu bơih. Wă brŏk trong măng mu dơ̆ng. Đĭ đăng bơ̆n năm kiơ̆ trong dah Ƀok Kei-Dei, chu kiơ̆ khan Ƀok Kei-Dei, đơ̆ng jơ phŭt bơ̆n lui sư gŏ kiơ̆ 'nâu truh kơ Mă chăl 21. Pơlei 'noh ưh kơ kăl kơ măt 'năr dah khei pơjrang pơdah ăn ôh, yua tơdrong sĕh Ƀok Kei-Dei hăm Kon Triu pơjrang ăn dah bơih. Rim khul kon bơngai jơ̆p teh đak gô yak năm yua kơ dah pơlei 'noh pơjrang. Kư̆m đei lu ƀok pơtao đơ̆ng jơ̆p teh đak năm ư-ang Ƀok Kei-Dei hăm Kon Triu tơ̆ 'noh. Pơlei 'noh chok 'măng ling lang, ưh kơ đei tang kơ pơlei đe tơ̆ ala teh. Yua ưh đei măng mu, sĕt sư hơdah ling lang. Jơ̆p teh đak năm ư-ang kơ Ƀok Kei-Dei 'noh. Tơdrong 'mĕ 'mach ưh gơh mơ̆t ôh lăm pơlei 'noh. Bơngai hơlĕnh, bơngai oei kuh yang nai ưh gơh mơ̆t ôh. Pôm lu bơngai đei chih anăn lăm sŏp hla bơar Kon Triu đĕch gơh mơ̆t. Sŏp hla bơar Kon Triu 'noh chih anăn dôm lu bơngai gô arih ling lang kơ sư. Jơ phŭt 'nâu, kơ măng bơngai hơri, kơchĕng măng bơ̆n, bơ̆n tam pơm 'lơ̆ng hơnăp Ƀok Kei-Dei ưh, bơ̆n oei pơm kơnê̆ pha tơdrong, ƀai pơm ưh? Dah tơdrong kơnê̆ 'noh ưh gơh mơ̆t pơlei dah ling lang ôh. Kơ lu bơngai hơri, kơchĕng kơ yang dih, kơdih, kơ krao. Đei 'bar hiôk sĭn sŏng đei tơdrong, đei sui bơ̆t 'bai sĭn sŏng se đi nâu. Hiện tại còn dân, quyền thế sẽ mãi còn lại dân. Bạn phải thấu hiểu ý nghĩa thật của cuộc sống. Này bạn ơi, cuộc sống ngắn ngủi làm sao của con người như chiếc lá trên sông, vụt trôi đi, cuộc sống ngược thời gian. Đâu rồi bao người, hôm nào ta tự ta nhớ. Rồi một ngày, một ngày kia Chúa đến, Ngài hỏi bạn đã sống ra sao. Rồi một ngày, một ngày kia Chúa đến, Ngài hỏi bạn đã sống thế nào. Rồi một ngày, một ngày kia Chúa đến, Bạn sẽ trả lời ra sao? Vì từ giờ cuộc đời chẳng giao phó, hiện nay bạn đã sống thế nào? Inh oei đei chu bơih. Năm nơ̆r kiăng su sơsan đei. Tŏk thim dơ̆ng lăm, tŏk bơih đei ƀar ƀar nơ̆r sĭn pơma sơ̆. Inh mơ̆n mơ̆n rei nhen tai. Đơ̆ng trong 1 truh trong 5, inh tŏk dơ̆ng. Đơ̆ng noh linh jang dơ̆ng tơƀôh dơ̆ng kơ inh đak krong mă ăn kon bơngai arih. Đak krong ei păng kơ jơ kơ wei jang. Sư ro đơ̆ng tơdrong Ƀok Kei-Dei hăm Kon Triu. Đak krong ei ro tŏk bŏk pơlei hloi. Chĕng đak krong ei ƀar pah, âu pah to ăn kon bơngai arih. 'Long ei minh sơnăm 12 'măng plei, rim khei minh 'măng. Tôm tơdrong kiơ Ƀok Kei-Dei jô̆ khan kơnê̆ ưh kơ ƀôh pơlei 'noh ôh. Pôm Ƀok Kei-Dei hăm Kon Triu đĕch wei hơdai, hăm Kon Triu đĕch pơlăt noh. Lu đĭch đam sư gô kŭp sư tơ̆ noh. Lăm tơdrong Ƀok Kei-Dei ƀar jơmơ̆i trong hnam, nơ̆r Ƀok Kei-Dei sư mă lu bơngai lêl, lu bơngai pơm iĕm kŭk kăk, lu bơngai kơjăp kơsol đei. Lu bơngai pơm kơnê̆ nai, ưh gơh mơ̆t tơ̆ lăm Ƀok Kei-Dei. Pôm lu bơngai pŭm, đei jơhngơ̆m tơbral đơ̆ng Yêsu Krist. Lu sư iŏk Yêsu Krist, sư gơh mơ̆t pơlei lăm rŏk mă iĕ rŏk mă. Lăm jơ phŭt 'nâu dah, Yang 'Lơ̆ng tŭ lăm bơ̆n. Ngăl pŭm mă tŭ tih Yêsu, rŏng tah lăm sư. Sư wă yak năm kiơ̆ rŏng đĭ, sư wă tŏk âu, ră khan lu sư iŏk Yêsu. Pinh sư Yang tŏk âu. Bơngai arih. Đơ̆ng măng mu, năr rŏng tah, mă minh tah, đĭ. Ơ bơngai măng mu, bơngai mơ̆n đĭ, đĭ noh. Năr pŭm mă sư tơlăm, đĭ tah âu. Kŭm iŏk rŏng tah, đơ̆ng kon bơngai arih. Đei trong ei ling lang, đơ̆ng kon bơngai, mơ̆t bơngai đơ̆ng kon bơngai, đơ̆ng kon bơngai, đơ̆ng kon bơngai, đơ̆ng kon bơngai, đơ̆ng kon bơngai. Lăm năr ŭnh mơ̆n mă lăp wă kơ jơ phŭt 'nâu. Bơ̆n weng 'nâu. Tăp nuih Sư iŏk kơ phŭt iŏk kơ bơ̆n. Hăm đei Đei băt iŏk ơi, sự sống đến từ đâu? Để rồi một mai, sự sống sẽ đi về đâu? Hiện tại không gian, quyền thế sẽ mãi còn lại chăng? Bạn ơi, bao vì ý nghĩa thật của cuộc sống. Này bạn yêu ơi, cuộc sống ngắn ngủi làm sao? Cuộc đời con người. Ih jing kon, mă lei kon ưh kơ kŭp Ih, kon pơm lơ tơdrong kơnê̆. Jơ phŭt 'nâu apinh Ih sut đĭ dôm tơdrong yoch kon pơm, yua hơnăn Kră Yang Yêsu Krist. Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Inh apinh Kră Yang. Jơ phŭt 'nâu kon iŏk kơ pơm kŭp đăng năr Ih Kră Yang 'Bok Kei-Dei, lăm sĭn yang păng tang ling lang apinh Ih. Bơnê kơ Ih ăn kơ nhôn đei sơng iŏk năr Ih jur jing kon nge năm 'bar ƀơ̆t ngăn. Năm 'nâu Ih khan 'Bok Kei-Dei weh chai kon bơngai. Bơnê kơ Ih dŏng tŏng hơi tăn kơ bai tơ noh. Lăm jơ phŭt 'nâu bơnê kơ Ih đei minh 'nu bơngai đei băt sư bơngai yoch tơ anăp Ih, hao kơ Ih đei dŏng pơklaih sư, đei dŏng hơnat hơnot, đei dŏng jĭ jăn, đei pơhrăm, Ih kŭm đei tah lĕ. Ăn sư đĭ jơhngơ̆m kiơ̆ Ih păng lăm jơ phŭt 'nâu, apinh rŏng tah lăm Ih gŭm sư, apinh nhŏng lăm Ih dŏng nhăk sư, mă lui Ih jăp, Ih kŭm pơih măt lăm sơ̆p hla Ih, rŏng Ih chih măt sư lăm noh, wă kơ năr tôi kơ Ih pơih lăng, đei măt sư, măt lăm măt Ih chih pơih. Wă kơ sư gơh mơ̆t lăm Ih, ling lang tai, hăm lu bơngai bu mă sơ̆ Ih pă bơih, bơnê Ih. Jơ phŭt 'nâu mơ̆n, dah lu bơngai bu tĭm lui, wă đei tơchĕng lăng, kơ anăp Ih dŏng gŭm sư mơ̆n, kư̆m thoi, oh 'nâu đei lui Ih jơ phŭt 'nâu. Hiôk bơnê Ih, băt ling jang Ih, băt pơnki, kư̆m dah hiôk mơ̆n, kơ minh 'nu bơngai pral, dŏng yoch, Ih dŏng Ih. Ih gŭm sư lui Ih, Ih kăl arih. Rao khan Ih năm kiơ̆ sư, ngol sư năm khan Ih sư hian Ih. Hăm anăn Ama dŏng pơklaih Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Bơnê 'Bok Kei-Dei, Ih pơklaih kơ inh. Hăm mă minh mă 'bar dơ̆ng lăm tơdah lu bơ̆n sơ̆ bơ̆n arih tơchĕng mă lăm trŏ kơ Kră Yang, bơ̆n ưh kơ đei băt Kră Yang bơ̆n, lăm bơ̆n pơlei Kră Yang mă bơ̆n arih kiơ̆ bơ̆n kơdih. Tơdah bơngai bu đei jơhngơ̆m wă pơk âu pral lăm yoch sư, năp kơ 'Bok Kei-Dei, sư lei pơk âu. Dah bơ̆n roi sư, 'Bok Kei-Dei sư tĭ roi. Mă roi bơ̆n pre, dah yơ. Bơ̆n năp 'Bok Kei-Dei, bơ̆n roi bơ̆n pre, sư sut lê̆ Kră Yang năp. Kơ lăng lăng, sư tĭ. Ưh kơ Kră Yang yơ, Yêsu kơ bơ̆n ta. Yêsu ta kơ Kră Yang. Đei lăm nai săn, ih pơm yua tơ âu tơ, kĕ klaih. Kĕ, dah kơ năr. Jơ phŭt 'nâu dah kơ năr arih bơ̆n. Nhen thoi minh 'nu bơngai wơ̆i. Bơ̆n gơ̆p chô̆ bơ̆n blang. Bơ̆n chô̆ kơdih bơ̆n blang, kĕ pơm, kĕ pơm. Năp Yêsu, Yêsu kĕ klaih. Apinh bơ̆n băt arih, dơ̆ng dah bu đei jơhngơ̆m đa, jơ phŭt 'nâu, sŏk âu. Sự sống đến từ đâu? Để rồi một mai, sự sống sẽ đi về đâu? Hiện tại không gian, quyền thế sẽ mãi còn lại chăng? Bạn hãy mau tìm ý nghĩa thật của cuộc sống. Này bạn ơi, cuộc sống ngắn ngủi làm sao, cuộc đời con người như chiếc lá trên sông, vùn vụt trôi đi cùng sóng nước thời gian. Đâu rồi bao người hôm nào ta thương ta nhớ? Rồi một ngày, một ngày kia Chúa đến, Ngài hỏi bạn đã sống ra sao. Rồi một ngày, một ngày kia Chúa đến, Ngài hỏi bạn đang sống thế nào. Rồi một ngày, một ngày kia Chúa đến, Như bạn sẽ trả lời ra sao? Vì giờ cuộc đời chả ra khó. Hiện nay bạn đang sống thế nào? Nơ̆r Kră Yang, tơ̆ng iĕm ưh kơ tơbral, lei inh ưh kơ mơnat ôh. Inh năm blah lôch đĭ tôm lu iĕm mă lui kơ tơdrong Nikôlas, noh inh blah păng đao mă lĕch đơ̆ng ƀơ̆r. Na dang ei iĕm tơbral kơdih tơdrong yoch. Tơ̆ng iĕm ưh tơbral lei inh ưh kơ mơnat ôh. Noh nơ̆r Kră Yang. Bơ̆n tơbral tơdrong yoch, kơ đei kơ sơ̆ kơdih tơdrong yoch. Bơ̆n lê̆ tơdrong yoch lăm đơ̆ng bơ̆n. Tơdrong noh pơm bơ̆n đei tơdrong ưh kơ loi. Pơm bơ̆n đei tơdrong ưh kơ. Tơdah truh tơdrong lôch, bơ̆n kĕt tơdrong yoch đơ̆ng bơ̆n ưh kơ mơ̆t. Na hăm pă đei bu dơ̆ng, bơ̆n lui bơ̆n ră, bơ̆n đei tơdrong noh. Noh cơ hội bơ̆n, bơ̆n hơrih tơdrong yoch. Noh cơ hội bơ̆n, bơ̆n yak trong lăng păt, yak trong tơ yang, bơ̆n ưh kơ kiơ̆ trong. Noh bơnê kơ, noh bơnê kơ, bơ̆n. Na dang ei iĕm tơbral kơdih tơdrong yoch. Tơ̆ng iĕm ưh kơ tơbral lei inh ưh kơ mơnat. Bơ̆n tơdah sơnat, bơ̆n ưh kơ tơbral lei. Bơ̆n tơdah sơnat, bơ̆n ưh kơ tơbral lei. Sư bơ̆n weng tai, bơ̆n tơdah sơnat. Noh lăm sơ̆ pơm tơdrong soh, ih trŏ ih pơkhan. Lei na jơ 'nâu sư wă năm bơ̆t năp ih, păng pơm tơdrong apinh ih, wă kơ lu sư apinh tơdrong ih lăm lu sư, wă kơ pơm tơdrong soh lu sư. Đơ̆ng ih đei sơ̆ pơma ih, wă tơƀlŏk lu sư, wă lu sư đei kiơ̆ wă ih pơma ih đei yua ih lăm ih pơma tŭk pơma ih jur, ih huay asep pơlăng tơdrong roi lu sư, ih ăn lu sư mơ̆t lăm tơdrong ih. Lăm jơ đơ̆ng lu bơnê ih, ih pơma kŭm lu sư. Lăm jơ đơ̆ng jao ih, ih ăn lu sư. Inh krao khan yua Yang Yêsu Krist. Amen. Bơ̆n bơnê Yang Ƀok Kei-Dei, inh bơnê Yang Ƀok Kei-Dei, kơ teh ni bơ̆n đơ̆ng. Bơ̆n bơnê kơ Ƀok Kei-Dei mơnat bơ̆n, kơ Ƀok Kei-Dei kơ tang bơ̆n ei, kơ Ƀok Kei-Dei mơnat ăn, bơ̆n bơnê Ƀok Kei-Dei. Bơnê kơ Ƀok Kei-Dei. Ƀôh tơdrong arih pơm nai bơ̆n, Ƀok Kei-Dei tơƀôh lăm jơhngơ̆m bơ̆n pơlăng roi. Tơdang bơngai jơhngơ̆m mă, tơdrong tơpă arih pơm Ƀok Kei-Dei sơnat sơsĭ. Ƀôh tơdrong mă bơ̆n lui nih, bơ̆n arih tơdrong, bơ̆n lăm Ƀok Kei-Dei sơnat sơsĭ, tơdrong mă arih pơm nai bơ̆n, bơ̆n lui nih Ƀok Kei-Dei. Lăm jơ 'nâu tơdrong kŭm bơ̆n, bơ̆n wă đei tôch tơ jơ bơ̆n kŭm, bơ̆n kŭm đei tơdrong bơ̆n bơnê. Inh bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, đei tơgŭm ăn rim 'nu tơdrong lăm jơ sơ̆ mă 'nâu bơ̆n 'măn jơ bơ̆n đei truh tơ anih 'nâu, bơ̆n kŭm ư-ang Ƀok Kei-Dei, bơ̆n đei mơ̆ng nơ̆r Ƀok Kei-Dei, thoi tŭk bơ̆n, wă kơ bơ̆n jrang tah kơ lơ bơngai nai lăm tơdrong arih bơ̆n, wă kơ lơ bơngai ƀôh bơ̆n arih tơdah 'lơ̆ng, lơ bơngai năm kiơ̆. Kŭm bơnê Ƀok Kei-Dei mơ̆n, mă đei ih lăp ar đei mơi, rŏ lăm đei bơngai năm, dah kiơ̆ kơ đei mơi mơ̆n, rŏ lăm ưh kơ tôm mơ̆n, kŭm bơnê Ƀok Kei-Dei, mơi đei truh kơ 150. Mơi ră kơ tôm tơ 'nâu, mơi kŭm bơnê Ƀok Kei-Dei, kŭm bơnê bơngai kiơ̆ kơ nơ̆r mơi, năm kŭm hơdai, năm chu, năm, kŭm bơnê kơ iĕm đei nơ̆r, ăn đei jơhngơ̆m kŭm hơdai. Mă lei lăm jơ 'nâu hei, kŭm bơnê Ƀok Kei-Dei lơ, kŭm đei minh 'nu bơngai lui sơng iŏk. Kŭm đei 64 'nu bơngai tơdra. Ră lăm tơdra, tơdra kiơ̆ kơ bơ̆n pơm arih kơ đei jơ̆. Kŭm bơnê Ƀok Kei-Dei, đei Yang Ƀok Kei-Dei kơ jơhngơ̆m bơ̆n, bơ̆n mă mơn bơ̆n đei tơdrong ưh kơ 'lơ̆ng kơ bơ̆n. Tơdrong arih, Ƀok Kei-Dei sơƀôh lăm tơdrong mă arih bơ̆n. Tơdrong Ƀok Kei-Dei sơnat. Kơ bơ̆n chĕng ôh, tŏk tơ hơnăp 'nâu bơlong, 'nâu ngơ̆p, 'nâu bơ̆l, Ƀok Kei-Dei sơnat kơ bơ̆n. Đei jơhngơ̆m, mă khan jơhngơ̆m bơ̆n tơpă kơ Ƀok Kei-Dei, tơdrong arih Ƀok Kei-Dei sơnat ăn. Kŭm bơnê kơ bơ̆n đei minh 'nu bơngai lui sơng iŏk, đei 64 'nu bơngai tơdra lăm jơ 'nâu, kŭm bơnê kơ Ƀok Kei-Dei. Kŭm bơnê kơ khul hri, lăm hnam kŭm tơdrong bơ̆n, đei tơdrong hri ư-ang Ƀok Kei-Dei. Kŭm bơnê kơ bơ̆n iĕm đei jơhngơ̆m ư-ang Ƀok Kei-Dei tơdrong hri khul. Mă dơ̆ng, đei tơdrong hri minh 'nu dah ƀar 'nu, tơdrong bơ̆n ư-ang Ƀok Kei-Dei, gŏp bơ̆n lăm tơdrong bơ̆n bơ̆ jang Ƀok Kei-Dei, Ƀok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n băt tơdrong mă bơ̆n bơnê, băt kơ Ƀok Kei-Dei ăn kơ hri, bơ̆n bơnê Ƀok Kei-Dei, đei jơhngơ̆m hri ư-ang Ƀok Kei-Dei, băt tơdrong mă 'lơ̆ng dêh. Kŭm bơnê kơ bơ̆n đei kơ bơ̆n tơdrong mă bơnê Ƀok Kei-Dei lăm jơ 'nâu mơ̆n. Kŭm bơnê kơ lu ban nhạc, tơdrong mă areh, tơdrong mă bơ̆n hơmet, kŭm jơ 'nâu đunh, ưh kơ lơ, kŭm đei đĭ năm pơjing, kŭm bơnê kơ mục sư đei đĭ. Mă lei kŭm bơnê kơ ban kỹ thuật lăm jơ 'nâu kŭm đei ban 'nâu minh gơm mă ƀar mă klet tơdrong mă kŭm đei kŭm hơdai bơ̆n, kŭm đei hŭt, mă khan jơ 'nâu mă mưh mơ̆n đei hơdai bơ̆n, đei kŭm hơdai đei quay, kŭm tơ̆ng kŭm bơnê kơ sư mơ̆n. Jơ 'nâu bơnê kơ tôm 'nâu, bơnê kơ mục sư Phước, đei nơ̆r đei sơ̆ đei krao kơ kŭm chu, kơ đei trong năr đei ră, kơ kŭm chu nơ̆r krao đei kŭm bơ̆n nơ̆r Ƀok Kei-Dei. Lăm jơ 'nâu băt tơdrong mă bơnê tih. Kŭm bơnê kơ đe thầy, đei kŭm hơdai bơ̆n, nhen lăng tơdrong mă kŭm bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, kŭm mă sư kŭm đei hơdai, kŭm hơdai bơ̆n lăm jơ 'nâu. Jơ 'nâu, tơdrong mă nơ̆r bơnê, ƀôh tơdrong mă Ƀok Kei-Dei chih năr bơ̆n đĭ đăng. Jô̆ bơ̆n jing kon Sư. Tơ̆ đei lăm minh mă bu, đei kơ bu băt sơng iŏk. Đei dŏng hĭ jing lăng. Bơ̆n bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, bơnê đĭ đăng bơ̆n. Nơ̆r tuch 'nâu, bơ̆n bơih hơdai ai hơri. Sô̆ bai 360, kơ̆l bai khan Ƀă oei hăm ih. Bơ̆n hơri hơdai đĭ đăng. Bơ̆n hơri minh 'măng đĭ. Bơ̆n krao minh đĭ, krao puăn. Rŏng kơnh ƀok mục sư Phước tŏk tơ hơnih kho, krao khan, krao kơnh hiôk. Jơ 'nâu, tŏk bơ̆n hơdai, đĭ đăng bơ̆n iung hơdai, bơ̆n hơri hơdai. Yang pơma tơgŭm tơdrong mơnat kơ ih. Yang Ƀok Kei-Dei chông nhăk wă đĭ đăng kơ lu tơdrong âu. Krist oei găp kơ hăm ih, chăl dang ih, đơ̆ng jơ phŭt 'nâu dĭng truh năr Kră Yang Yêsu Krist găp kơ dơ̆ng. Amen.